Iga twarie na Makunyi, ndio ndirwa amekuja hivi. Sawa sawa. Makunyi, wewe ndio utugwata habari ya rukiri, na karibu sana kiongozi. Ii, muga mono akuru bagaru, Mandela na Mbaegwa, amwe na muthikiriri wa Getu FM, bantu onthe ari, turi amwe ta mwonyo rukiri uru ndibugwata, ndi na akari ba kuuma ntere cia Ibote gwa Ndia Marimanti, baria bakwariria maendeleo maria bakwona bakiruthiria thirikari nene, kana keigua baina gwitigio na thirikari ino ya Rais William Ruto na munini wake Kithure Kindiki. Iga tugwatane nabo twigue kuuge bwago. Utibega. Ni igu ta ndaraitha ndi Tharaka uku, nkwona thaino mantu mari ara nyuma mai maumo mono, lakini nkwona indi itukuthi na mbere, at least kwiguaga untu gakuruthwa, gantu igakwambiriana, gantu, na bukaya kwona, keigua gintu gigatwikika kiega, kana waigua riua rikauma, iria bukona riaratha naku, na ara, ukaigua riua ritakuratha bai, wana bukirwa igukere nuro, lakini nontu iri kuratha, indi ugu tukona kagweru na ara, itugwitigia guuma thirikari ino igatutethia, na no itukinyithie bantu igatutethia. Kwou bari bukija bantu bathira imani, ni ora kwira gwitigia. Twari tukuthiria gwitigia bwa thirikari ino, na twagerera njara, na twauga, "Wacha ikae na ikae." Lakini indi uu, itukona ta kuri na gauntu, at least, tukwirigira, twina mwirigiro nako. Na wina mwirigiro gwa untu, ukarombera Murungu, mbuga no bukare bwega nkuru? Nkuruki. Nkuruki. Itambi jukenetie ugu. Gintu ta kimwe kabiri ugu. Nigo ingukena, nontu nkwigua kinya, ndakenire mianka, mwanka umwe wathiraga ugu, nontu munini wa raisi akuthungira, ituraigirwe gwitu maendeleo tukwambiria na ara Irunduni, nagu Miomponi, twaigua rami ino twakaya nio niyite komboranua. Ikithondekagwa, ikithondekagwa, twamenya uju murandi umunene, na thirikari igituririkanaga ugu. Wana turia tunini tutakwita uchibuka, tugachibuka na natu tutuone. Wana kinya ntukwigua ndaracha ya Nithi, na iri imwe iria iri ndeni ya Tharaka Nithi, inkwigua kinya yo yina mutaratara, na nibangiritwe, ni mbanjentiritwe, na itucokeria Murungu nkatho, tukauga, ibaenderea agu, nontu Nithi ta enu antu baria bauririte agu, na bakaringirwa ethabu, ntiji baigua bai bagana. Okay, nigo ta ndi Mutharaka kawaida, inkwigua nkenete, bandi imwe nkenete, na angi nkeigua ntakenete. Tumi ya mbere gukena, ikwigua turi ndene ya thirikari, kiambagiria na utongoria bwa buri twina bu bwa deputy president, nkamenya aria bwina utongoria, untu kura gwatigirwe nyuma, ukaumba gukira, nontu rira bwi thirikarini, nuu mantu menu magikinya bwega. Indi gintu kiria ngigweta nkenetie ni ibote riri rietu. Nigo igita ringi nkari mbona ibote ta kari ritiganirie, nontu ibote riri kuma, ibote riri gwitwa ibote, tigo tie na muntu tukumba gukenera tumba kuuga no mwandike thirikarini ino twine endi u. Tuuga turirikanitwe. Ndi Kinoti, ka mware mware. Ntikona mwanya wa thirikari ya Kenya Kwanza, igita riria Gachagua ari vice president na Kindiki ari. Urona thirikari ino ikiruta wira ata? Thirikari ino tiga kuruta wira buria kwagirite na buria yatwirie ndeni manifesto yao. Nontu for one, utukaya kuraitha ndeni ya Tharaka. Tharaka turuga mia tubithia nyomba ino mwana na mamiku. Lakini njoka ikwiri na atatu kurutha. Itambi bwonaga mbere, ni ki thirikari inu ingi, ki thirikari erute kuthungira kiraurire. Thirikari ya Ruto, thirikari ya Uhuru Kenyatta, nontu no arari ku last season, ntonie karami kara kaumite bachia kariga, lakini Ruto akurikia kuthungira. My friend, ana kana kage cukuru thaino gakurira iruto. Tiambaria nini kuhusu thirikari yetu ino, thirikari ya Kenya Kwanza. Kiakwa, nkuona ara turwaerekerete, tutierekerete bwega, lakini no but, ona nkari ithiite nkari, no withire ndereba uju aumite rugendo ruraya akanjia kung'ontera njirani. So, ni thira atorore kathie, ikathira, akathuchia mwerekeo mwega, na akaenderea nkari bwega. Thirikari rwa twakari ta yakari ta nkari inu. Ndereba ari ku, atiajara mantu ma njirani bura gukari. Lakini thata inu itukwona ta ka akuchubachuba kidogo, na kuminchuria tumetho kidogo. So, itukua two term, lakini tukwenda maendeleo zaidi. Kana tabukua bio community? Twina antu bathomu sana, bena inya ma ndigiri, magote ba, cionthe iri gwoku. Lakini amwe tou kithurano gikiruthwa, nontu bwa utuika tutie antu bara batongu mono, iti biithiki ba batongu babe na tunyamu. Babu bakuri bamwe bakari kuuma itura riria Ibote gwa Ndia Marimanti, bara bakurutaga maoni munganio makonie thirikari ino, urutire ngugi bwayo, na bura bakende barutira wira kenda benderea kumite kinya nkuruki nkibucokagiria mitambo. Bwega sana, Muriungi Makonyi, uge bwao nabu bugukinya.